Hey! Hey! Alo, alo! Alo! Ia, natak jenda saja. La lit abat alina kerna langkahta ku jambur, saya mara tendi ku rumah. Ia, maju kam dua langkah ke depan. Ia, alaken ku kalimbubu e, alaken ku Ginting mergana. Ia, oke, man bandu sierjabaten. Banci salihkenndu gendangndu. Ia, salihken gendangndu. Ia, e man bandu kalimbubu kami Ginting mergana. Enggo banci asakndu ku tengah ngelandeki permain. Ia, ku tengah kam kerina. Ginting mergana, rikut temanndu sendalanen kerina. Ia, terusna man bandu si ngaloken bere-bere, Karo mergana, asakndu ku tengah. Bere-bere perninin. Ia, e kalimbubu bena-bena. Rikut-rikut puang kami si ngaloken perkempun, Pinem mergana rikut teman sendalanen. Ia. Je siap-siap anak beru Ginting. Ia, masuk anak beru Ginting. Anak beru Ginting, masuk. Ia, man bandu anak beru Sembiring, aturken ras Sembiring mergana. Ia, bujur. Ia, kenca dung kari anak beru Ginting mergana, maka reh kam, kam ka ngelandek ca kam lebe sukut Ginting mergana. Tapi orang tua penganten, maka ikuti kam sukut Ginting mergana, Sembiring mergana. E kari umpet i, ikut-ikut kari kam si ngalo ulu emas perninin, maka benar-benar si ngalo perkempun. Ya, sikap-sikap ka kita anak beru Sembiring. Lanai terem. Ya, terus anak beru Sembiring, are. Ai enggo singgul, oh. Ia, bage-bagem kalimbubu kami, puang kami. I ja ngarakken penganten ku tengah lose nanggo ban kita salangsai, maka bage-bagem persada-sada kari nakndu, i ja kari sierjabaten erban bukuna. Maka man bandu sierjabaten, aturndu kerna gendangndu, aturndu. Ia, bujur kalimbubu. Kam Pinem ras Kembaren. Ia, jadi, ue, piga isapna enggo jadi? Tambahi isapna, tambahi isapna. Ia, man si ertanda-tanda. Arih ia, kujasahken kami. Ia, kam kari ngela man sembuyak seninandu, impal. Ia, ngisap-ngisap kam je, impal. Ku jenda, sehken belo limpe, belo limpe. Ia. Nina ngatabana belo si meratah enda, bapa nande, nande bapa, senina ngerana, senina ku bage tutup, bage pe separibanen sepemberu tua. Oke, bujur. Ia, enda alokenndu, kam si tergelar Singalo Ulu Emas, lebih rah kurang, enda me kari dalanndu ercakap nandangi temanndu sendalanen. Kerna dah kam si timai pe kari dah kam la mungkin waktunta terus berjalan. Jadi bage me kuakap labo enda ngurangi kehamaten, i ja pe kari bas akapndu la pasna, lit kari waktunta ercakap-cakap, embar-embarindu kari kami. Bage me kuakap, kerna enggo seh kampil enda, maka enda pe dah kam bagi perdalan kampil si berngi ndube nge enda ban kami ku kam, kam kari ngela ku kakandu. Ya, bujur, manggo me banci. Bujur ning kami paksa enda man kam anak beru Sembiring mergana, bage pe kam anak beru Ginting mergana. Jadi, ya, enda me pagi-pagi enda, kerna seh paksana kita ngerajaken emas, jadi man banta kita si pulung, tertinggal-tinggal kita, kerna enda me bataken kami kerna emas erdalan enda. Ya, si terlebe, engkap i bas nomor sada, enda i bas bena emas. I jenda 3 tahil, duitna 42.000, si ngalokensa orang tua si sereh. Ia, si peduaken ulu emas, 10 tahil 1 serpi, senna 141.400 rupiah, si ngalokensa mama si empo. Ia, perteluken batang unjuken, 9 tahil, senna 126.000, si ngalokensa orang tua si mupus. Si perempatken unjuken, 40 tahil 1 serpi, senna 541.400 rupiah, si ngalokensa orang tua si engkelengisa. Ia, adi kerna pinggan, enda enggo empat kali erdalan, jadi enda me pinggan perlimaken. Enda itorosi kami, engkap i bas pinggan perlimaken enda, em si terlebe engkap i bas bere-bere. 30 tahil, senna 420.000, si ngalokensa mama si sereh. Perenemken perkempun, 10 tahil 1 serpi, senna 141.400 rupiah, si ngalokensa mama nande si sereh. Perpituken perninin, 10 tahil 1 serpi, senna 141.400 rupiah, si ngalokensa mama bapa si sereh. Si perwaluhken ciken-ciken, 10 tahil 1 serpi, senna 141.400 rupiah, si ngalokensa kalimbubu bena-bena. Sada nari, sada nari kerna pinggan perlimaken. Ia, endam kerna pinggan si perlimaken, ikur sabe, 6 tahil 4 serpi, senna 89.600 rupiah, si ngalokensa senina ngerana bapa si sereh. Ia, enda me kerna pinggan si perlimaken. Jadi enda selanjutna enda si torosi seseh tan. Jadi si persepuluhken senina kubaka tutup 3 tahil, senna 42.000, si ngalokensa sembuyak bapa si sereh. Persepuluh sadaken bapa nande kubaka tutup, 3 tahil senna 42.000, si ngalokensa bapa nande si sereh. Persepuluh duaken perseninan kubaka tutup, 7 tahil 1 serpi, senna 99.400 rupiah, si ngalokensa anak beru tua bapa si sereh. Persepuluh teluken engkap i bas perseninan, 11 tahil 5 serpi, senna 161.000, si ngalokensa anak beru si ngeranakensa. Persepuluh empatken perbibin, 3 tahil senna 42.000, si ngalokensa senina nande si sereh. Persepuluh limaken pengangkat tudung, 3 tahil, senna 42.000, si ngalokensa sembuyak nande si sereh. Persepuluh enemken si rembah kulau, 8 tahil senna 112.000, si ngalokensa turang bapa si sereh. Persepuluh pituken si nastas lambe setrip iket-iket, 7 tahil senna 98.000, si ngalokensa anak beru menteri. Persepuluh waluhken buka-buka, 2 tahil senna 28.000, si ngalokensa rumah ingan mukul. Persiwah belasken perkela-kelan, 2 tahil senna 20.000, si ngalokensa ganti si muat ranting. Perdua puluhken engkap i bas pertektek setrip uang saksi, 10 tahil 7 serpi, senna 149.800 rupiah, si ngalokensa kepala dusun kedua belah pihak. I bas 21 enda me kerna si terakhir i bas surat adat, 17 tahil 8 serpi, enda senna 249.200 rupiah, si ngalokensa petugas merga si lima tingkat desa, merga si lima tingkat kecamatan, kepala desa setempat. Ia, ena me kerna torosen kerna i bas keris emas enggo si pedalan. Jadi man kam kerna anak beru pe, ya. Selaku kami Indung Kuta, enda me denga si dat ibacaken kami bas pagi-pagi enda, e maka man kam. Ia, erkite-kiteken enggo me benaken kerna gendang, e maka sabancina man banta kerina si pulung, radu ras kita kerna ngelandekken gendang ngelegi beru enda, gelah metunggung perjumpanta i bas wari si sendah enda. Terlebih-lebih man bandu kam sukut Ginting mergana, timaindu dage bas tempatndu, reh dage kami anak berundu Sembiring mergana lako ngelegi permen kami beru Ginting. Bagem kam. Berastagi nina ku Bandar Baru, Sari Nembah nina si nuan buluh. Berastagi kal nina ku Bandar Baru, Sari Nembah nina si nuan buluh. Ersentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikut nembah jari kami 10. Ersentabi lebe kami man bandu kalimbubu, i je kari legi kami dirindu. Ya, berkat kita majar-ajar. Ei, dare dage kami mbaba kampil, ate kami reh ngelegi kena. Nande Ginting enda reh kami mbaba kampil, ate kami reh ngelegi kena. Sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil la tanggung melana. Sekali enda ula kami la tampil, adi la tampil la tanggung melana. Oh, nande Gintingna, bere tepu, sendah ola kal tersia, sendah tudung niaraken bulang-bulang, seh kal tunggung nadina kena makesa, seh kal tunggung nadina kena makesa. Oh, nande Gintingna, bere tepu, sendah berkat dage kita duana, sendah tudung niaraken bulang-bulang, seh tunggung nadina kena makesa, seh kal tunggung nadina kena makesa. Ya, sehkenndu kampilndu, bebe. Tukaren kampil kam. Adi enggo seh kampilta ku jabu kalimbubu, mis ka legi permenndu beru Ginting, tama ia arah kawes Sembiring mergana. Kam si mbaba kampil anak beru, tetap saja kam bas inganndu. Ya, man bandu kerna sukut Ginting mergana, erkite-kiteken enggo seh kerna dirindu ku tengah jabu anak berundu Sembiring mergana. E maka taruhken dage anak kekelengenndu ku tengah jabu anak berundu, ngasak kam kari manjar-anjar, surut kari kita Sembiring mergana. Aku pe ue nge ningku sekali enda, adi enggo tutus atendu ngelegi aku. Aku pe ue nge ningku nandangi kena, adi enggo tutus atendu ngelegi aku. Ikelengindulah pagi nande Gintingna, kam pe pepagi kukelengi Mama Biring. Ikelengindulah pagi nande Gintingna, kam pe pepagi kukelengi bere Ginting. Oh, Mama Biringna, bere Ginting, aloken kena nande Ginting e. Ikelengindulah pagi bere tepuna, kam Pe pepagi kukelengi Mama Biring, kam pe pepagi kukelengi Mama Biring. Oh, Mama Biring na kukelengi, aloken kena nande Ginting e, ikelengindulah pagi ngasa metua. Bagi perkeleng nande ras bapa Mabiring, adi enggo tumbuk ulanai kita sirang, ulihken kena ka dage kampilena. Ya, semulihen kampil ka kam mulihi, man bandu si erjabaten kami, odakken gendangndu. Man banta sukut Sembiring mergana, si taruhken kalimbubunta ku jabuna, maka man bandu kam sukut Ginting mergana, surut kam manjar-anjar, si taruhken dagena kalimbubunta Sembiring mergana. Ya, maju kam Sembiring mergana, ruduken ku sangkep nggeluh karina. Ya, bage kalimbubu kami Ginting mergana. I bas wari sekalenda enggo legi kami dirindu, e me kap permen kami beru Ginting. Ntah sekali kin gia kurang sikap pendahiken kami, ai ula kal sangkut ukurndu. Sekali kin gia sangkut ukurndu, gelah nangkutken kinituah, kinibayaken, kesangapen nandangi kam karina. Terlebih-lebih nandangi beru Ginting erjumpaken Sembiring mergana. Sangap dage kam kerina kalimbubu kami, jadi penggurun kami, kami anak berundu kuda dalindu. Sangap dage kam, beru Ginting erjumpa kena Sembiring mergana. Cawir pagi perjabundu, mupus anak dilaki, anak diberu pagi tengah jabu. Sangap pagi kam duana njari. Ya, erkiteken enggo me seh kalimbubunta Ginting mergana, surut ka kita mulihi manjar-anjar Sembiring mergana, si baba diri kalimbubu ku jabunta, ya. Ya, pengantin tengah, man bandu orang tua, surut dage kita. Pengantin tetap kam tengah, kam orang tua surut. Ya, si erjabaten kami, tama laguna ku mejuah-juah, tandana mejuah-juah karina kita si pulung. Ya, man bandu kam anak beru Ginting, sampatindu kari aku, lako norosi kerna si ngelandeki ku tengah bagem kuakap. Iya, bujur. Iya, tanda meriah ukurta. Maka man bandu kalimbubu kami bas gelah sukut Ginting rikut teman-teman, ku tengah kam kerina, rikut mami turangku kerina. Iya. Oke. Mutar permen, mutar, iya. Iya. Eh, kam disukut Ginting, siparibanen, sepemeren. Mejuah-juah kita karina, ku sangkep nggeluh si pulung. Rikutken tuah, sangap kin pe tambah, nangtang si ngalah-ngalahna. Oh, rikutken tuah, sangap kin pe tambah, nangtang si ngalah-ngalahna. Bagenda kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ola rayung. Kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, sangap dage kam karina man penggurun kami, nande Gintingna ras mama Biringna. Iya, arahken kam si ngaloken bebere. Kam Karo mergana Sitepu. Enggo banci kam ku tengah. Rikut kalimbubu si perdemui. Bage. Kini malem ate, nese mesui ate. Oh, Ginting mergana lagi, iya. Lanjut. Ras nipi gulut kel bage, e maka ngayulah tendinta, jujuri Dibata, berekenna sangap man banta, karina ngayu tendinta, jujuri Dibata, cawir kam kerina metua. Ia, Tepu, ku tengah, Sukatendel, Pinem, kam kerina. Ia. Siap-siap anak beru Ginting, ku tengah. Ikutken kalimbubuta. Bagenda kita enggo pulung, pulung metunggung. Masuk. Arihta pe ola rayung. Kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Sangap dage kam karina, lanai erpilih. Nande Gintingna, ras mama Biringna. Cawir gelah perjabunna. Nampe rejeki kalimbubu, turah ateta malem puang kami. Sesura-surandu nande Ginting, rikutken ras mama Biringe. E maka ngayulah tendinta, jujuri Dibata, berekenna sangap man banta. Karina ngayu tendinta, jujuri Dibata, cawir pagi perjabunndu. Ia, sikap-sikap kam kalimbubu kami. Enda me paksana kam ngelandeki penganten bas gendang Baba Kampil enda. Ku tengah kam kalimbubu kami. Ia, salihken ku Mbuah Page si erjabaten kami. Jenari, ia, ersikap-sikap kam sukut Sembiring mergana. Rikutken temanndu sendalinen kam kerina, la erpilih la erndobah. Enda dage panggungndu lako ngelandeki anakndu, seninandu, ntah kempundu gia ningku sekali raduken permenndu beru Ginting. E maka ersikap-sikap kam sukut Sembiring mergana, raduken temanndu sendalinen kam kerina. Masuk. Jenari torosindu kam si ngalo bere-bere, kam Ginting mergana rikut ras si palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari mejile. E maka buah ko page kalimbubu kami. E maka buah ko sawit puang nu puang kami. Si palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari mejile. E maka buah ko sawit kalimbubu kami. E maka buah ko sawit kena kargana. Terusindu kam si ngalo bena-bena. Payo me nindu dage, tuhu me kata ndue. Gelah meriah erjujung, meriah nimpa ku lesung. Gelah lit dalanta pulung, pulung metunggung. Segelah lit dalanta pulung, pulung metunggung. Pulung metunggung kalimbubu, pulung metunggung. Sangap kam mencari, puang kami, jumpa rezeki. Ia, rikut-ikut kita anak beru Sembiring mergana. Bage pe anak beru menteri, anak beru singukuri. Piga-piga ku tengah kita. Enda paksana kita ngelandeki penganten. Ia, ia, masuk anak beru. Payo me nindu dage, tuhu me kata ndue. Gelah meriah erjujung, meriah nimpa ku lesung. Gelah lit dalanta pulung, pulung metunggung. Segelah lit dalanta pulung, pulung metunggung. Pulung metunggung kalimbubu, pulung metunggung. Iya, sangap kam mencari, kalimbubu, jumpa rezeki. Pasu-pasuna man banta karina, apai pe la erpilih, sangap kerina ncari. Salih, si erjabaten kami. Ia, bage-bagem ku sangkep nggeluh Ginting mergana, rikut-ikut ku sangkep nggeluh Sembiring mergana. Apai pe kam kerina la erpilih, la erndobah, man banta kam kerina si pulung. Gendang enda gendang tara si loko pejumpaken Sembiring mergana ras beru Ginting. Ai maka tertinggal-tinggal dage kam kerina soro buku gendang, gelah i bas buku, i bas gungna kari, je kari radu ras kari kita ndabuh bas buku gungna. Jenari man bandu kam si erjabaten kami, atur buku gendangndu. Ia, enggo banci kam kerina kundul. Emkap anak beru menterindu, nehken kerna pengalonndu, basken kerna perjabun bere-bere kami. E ma, mangome meriah ukurndu, mangome tampak kam je, mami rasken turangku kami. Bage ning kami. Ola lebe sehken, ola lebe sehken. Gua apa nindu? Enggo? Yah, adi enggo bage, e coba man bandu sukut anak beru kami Ginting mergana, maka ndi corong enda, kam nerusken sa kerna cakap nandangi kalimbubu kami puangndu, ndi. Ia, e dage enggo kita seh, e sidudurken be kampil rahi sapen. E, ras kampilna, ue. Ia. Ia. Dage, si nihamati kami, kam puang kami, kam si ngaloken perkempun. Kam Tambar Malem mergana ning kami. E subuk kam si sembuyak, si sepemeren, sepengalon, seperibanen. Rikut-rikut ras temanndu sendalanen. E me kap Sembiring mergana, Kembaren mergana, i tengah-tengah jabu kami, sukut Ginting mergana. Mama, impal, permen kami, i ja tangar ndai kam enggo ndengkehsa, janah uga kin perdalanen emas kerna perjabun bere-berendu tah kempundu i bas wari si sendah ning kami. Maka i jenda ngadap kami ku tengah-tengah jabundu, puang kami, i ja ersura-sura kami nehken pengalonndu i bas perjabun bere-berendu tah kempundu, bage pe tah turang impalndu ning kami i bas wari si sendah. Jadi erpengarapen kami, mama, impal, i ja i bas kami nehken pengalonndu enda, i jenda ersadalah kerina arihndu dingen senang meriahlah ukurndu ngalokensa, gelah alu bage pagi sangap perjabun bere-berendu tah kempundu, rikut ras turangndu. Enda me ning kami man bandu, kam puang nu puang kami. Jadi gua nge nindu, puang nu puang kami, mangoe banci sehken kami pengalonndu enda man bandu? Ia, enggo banci sehkenndu, duana kam nehkensa. Ia, alokenndu pengalonndu, puang-puang kami. I ja kari paksana bagi aturken anak beru singukurindu, anak beru kami pengundur belas. Ngerana kari kam kerina nehken kata tuah toto ras pasu-pasu kempak bere-berendu tah kempundu ning kami. Bage pe ngembar-ngembari kami, esehkenlah kari kata persinget nandangi kami sukut Ginting mergana, e me kap anak beru menterindu, e me ning kami, man bandu kerina puang ni puang kami, bas paksa enda. Jadi, ai enggo seh pengalonndu kam puang ni puang kami, e uga ning kami mama impal, ma enggo menda banci kami surut bas tengah-tengah jabundu nari. Sehken lebe isapta man kalimbubunta tua. Ia, sehken kampilndu ka. Ia, dage man bandu kam kalimbubu kami. Kam kalimbubu bena-bena i tengah-tengah jabu kami sukut Ginting mergana. E me kap kam Karo mergana, Sitepu mergana, kam si jadi ikutenna ning kami. Mama impal ningen ngata mami rikut ras turangku, bage ka pe permen kami. I ja, i bas wari si sendah, keris menda enggo erdalan kerna perjabun bere-berendu tah kempundu, bage pe turangndu ning kami. Maka i bas si enda kalimbubu kami, maka i bas wari si sendah ka nge kinirsadan arih kami, janah i jenda kami isehken kami pengalonndu i bas perjabun bere-berendu tah kempundu tah turangndu ning kami. Jadi i bas si e kerina, erpengarapen kami senang meriah ukurndu dingen ersadalah kari kerina arihndu mama impal, enda me pengarapen kami, kami anak berundu sukut Ginting mergana. Jadi enda me lebe kata si ibelasken kami, masih i bas si enda, ma enggo me ersada arihndu kerina, enggo banci sehken kami pengalonndu kalimbubu kami? Ia. Alokenndu pengalonndu kam kalimbubu kami, kalimbubu bena-bena. Janah kami pe senang ukur, ya ukur kami, i ja enggo ersada arihndu ngaloken pengalon i bas perjabun bere-berendu tah kempundu ning kami. Maka i ja kari seh paksana, iaturken anak beru menterindu anak beru kami, panggungndu guna erbelas, embar-embarindu kari kami, erbelaslah kam kari kerina, janah tersehkenndu kata toto ro tuah ras pasu-pasu, kempak bere-berendu tah kempundu, si erjabu i bas wari si sendah, enda me ning kami kalimbubu kami. Ia, jadi gua nge nindu mama impal, i ja enggo seh pengalon ku tengah-tengah jabundu, ma enggo menda banci kami surut bas jabundu nari. Sehken lebe isapta. Ia, rikut ras kampilna. Ia i jenda pe man bandu kam kalimbubu kami. Kam Tambar Malem mergana. Kam si ngaloken perninin i tengah-tengah jabu kami, kami anak berundu sukut Ginting mergana. Mama impal, bagi kata si terbelas i bas kami nari anak berundu sukut Ginting mergana nandangi kakandu. Maka bage kami kata si isehken kami man bandu. Maka i bas kerisna erdalan bas perjabun bere-berendu tah kempundu enda ning kami. Maka i bas paksana enda, i bas ingan enda kami, ate kami isehken kami man bandu. Maka mbelin dingen erpengarapen kami. Ersada arihndu senang meriahlah ukurndu, i bas ngaloken pengalonndu enda, bage me ning kami, kami anak berundu sukut Ginting mergana. Jadi, i ja sibar e me kata si ibelasken kami kata perlebe, ma enggo me ersada arihndu kerina mama impal, ma enggo me banci sehken kami pengalonndu enda? Ia, enggo banci sehken dua. Alokenndu kalimbubu kami, malem ate kami, ersada dingen senang meriah ukurndu ngaloken pengalonndu i bas perjabun bere-berendu tah kempundu, bage pe turang impalndu ning kami. Maka i ja kari seh paksana, panggungndu erbelas bagi aturken anak beru menterindu anak beru kami. I je kari tampak kam kerina ngerana kalimbubu kami, sehkenndu kari kata toto tuah ras pasu-pasu nandangi bere-berendu, si manteki perjabunna si mbaru i bas wari si sendah, janah i je pe kari embar-embarindu kami sehkenndu kata persinget. Gelah i bas wari si rehna pagi erbeluhna kami ngelaken si mehuli ku tengah-tengah jabundu kam kalimbubu kami sukut Tambar Malem mergana. Ia jadi enda menca kata si terbelasken kami man bandu paksana enda kalimbubu kami, i ja enggo seh pengalon ku tengah-tengah jabundu, ma enggo me banci kami surut bas jabundu nari. Ai, jempuh kita, sehken lebe isapen man kalimbubunta. Rikut ras kampilna. Ia, dage si nihamati kami, kam kalimbubu kami, e me kap kam si ngaloken bere-bere i tengah jabu kami, kami sukut Ginting mergana, e me kap kam Karo mergana. Subuk kam kerina senina sembuyak si sepemeren, separibanen ringan si sepengalon tukur, la ka ketadingen kam kalimbubu kami, si pedemui kami, kami sukut Ginting mergana. Mama impal, i ja i bas wari si sendah, tangkas matandu ngidah arah kelang-kelangken indung kuta, enggo me ndai keris emas erdalan kerna perjabun bere-berendu tah kempundu ning kami. Maka ersada arih kami, kami anak berundu sukut Ginting mergana, i bas wari si sendah kami, i bas ingan enda kami isehken kami kerna pengalonndu, janah i babo si e kerina erpengarapen kami. Senang meriah ukurndulah kerina dingen pe ersada arihndu, enda me ning kami, kami anak berundu sukut Ginting mergana. Eak, jadi gua nge nindu kalimbubu kami Karo mergana, ma enggo me banci sehken kami kerna pengalonndu? Ia janah man bandu kam kaka. Enggo gia kami erbelas, kami kita tukun Turang, eda, bapa, nande, alokenndu pengalonndu e, gelah serasi sekula pagi beberendu e. Bas manteki perjabun e. Bujur. Enda kerna amak tayangen memang. Ia, e kam anak kami, e kam ngerana ku mamandu. Mama, mami, alokenndu amak tayangenndu e, gelah sehat-sehat kam ngayangisa. Kami pe serasi sekula, perjabun kami, bujur. Ia, e bage-bage mama impal permen kami. E i ja enggo dengkehndu sora bere-berendu si beru Ginting riku ras impalna Sembiring mergana erbelas. Maka i ja kari seh paksana iaturken anak beru menterindu anak beru kami panggungndu guna erbelas. E ngerbelaslah kari kam, sehkenndu kata tuah toto ras pasu-pasu nandangi bere-berendu tah kempundu ning kami, dingen sehkenndu kata persinget guna ngembar-ngembari kami, kami anak berundu sukut Ginting mergana. Enda me kuakap nang kami man bandu kam kalimbubu kami, jadi i ja enggo seh pengalonndu ku tengah-tengah jabundu mama impal, ma enggo me banci kami surut bas tengah-tengah jabundu nari. Ia. Ma enggo pe tampak kam pulung kerina bengkila kam anak beru kami. Ia. Jadi, dage sikelengi kami, ue, isapta lebe rah kampil. Ue. Ia. Dage man ba kam anak beru kami. E kap anak beru Ginting. Subuk kam kerina si sembuyak sepemeren seperibanen riku si pengalon tukur. La ka ketadingen kam anak beru si minteri tengah jabu kami, ngapit ka kam anak beru si ngukuri. Bibi, bengkila, turang impal kami, anak kami, bere-bere kami, i ja i bas wari si sendah, erkelang-kelangken kami, erkelangken kam anak beru kami, ngadap me ndai anak beru Sembiring mergana, guna ngerajaken emas i bas lakon perjabun permenndu, kempundu, seninandu, impalndu nang kami. Jadi, anak beru kami, i jenda erbelas kami kalimbubundu sukut Ginting mergana, maka adi ersada arihndu, jenda kami, ate kami sehken kami pengalonndu man bandu kerina kam anak beru kami. Jadi, ma enggo me ersada arihndu kerina, kam anak beru kami, ia. Adi bage, kuakap perlebe enggo banci sisehken pengalon anak beruta. E kap anak beru tua. Iya. Kenca bage maka ku anak beru menteri. Oh, anak beru si ngerana lebe. Ue, anak beru si ngerana. Ue, bage kin kila, kami nge nunggu madat sa, kila. Ue, iya. Nya, sehken, iya. Ce maka ku anak beru menteri. Iya. Iya, enda seh ka enggo ku kam, kam turang kami si rembah ku lau. Ken pengalon si rembah ku lau, e man bibi turangta apai pe labo dalih. Iya, turang kami. Ena isehken kami pengalonndu kam si rembah ku lau. Ena me ganti perembahndu si tapes ndube ning kami. Maka i jena ogendu, janah ja kari kakndu la bagi ukurndu, rata kata kam nandangi kami, kami kalimbubundu. Bujur kataken kami man bandu, turang kami ras eda kami. Berendu si rembah ku lau kerna permen kami. Mbue nge isina bas amplop enda turang, nande, eda, tapi tatapndu kami ku pudi kerina, lang kami labo pang mindo tambah, ande sereh e pe bebere Ginting kang. Tapi nindu min kami ku pudi, da kam si teremna pe si cinder, langa si kundul. Kami mbue. Sampun tenten. Aduh. Bujur kataken kami man bandu, eda kami. La ka pindondu di turang kami, kam ka kupemuat caba dompetndu ena ma. Malem te kami, eda, adi bage perbahanenndu man kami kerina, la pe seh ku jabu kami sesekalak. Bujur. Iya, bujur ningkami man bandu kam turang kami si rembah ku lau. Ena labo tambahan, ena kerna penukur es. I ja enggo bage dekahen ancari sembuyak kami ena ku ras edandu, edah kam ande sura-surana mbelin, tapi waktu lenga lit. Ue, maka enda me sa denga si tersehkenna. Maka bage me ning kami, kami kalimbubundu. Ya, jadi, ja enggo seh pengalonndu man bandu kam anak beru kami, ma enggo me banci kami surut ku jabu kami, anak beru kami. Dudurken kerna isapta. Iya. Kalimbubu kami, Ginting mergana, Tambar Malem mergana, ras temanndu sendalanen kerina, baik kam seperibanen, sepemeren, sepengalon, la ketadingen mami tah pe turangku kami. Kalimbubu kami, bas nangkih-nangkih matawari ndai, enggo erdalan kerna emas erkelang-kelangken tan raja. Maka jenda me waktuna ate kami nehken kerna pengalonndu sap bas perjabun bere-berendu si Meliala mergana, bere-bere Ginting, bere-bere Tambar Malem, kempu Depari ning kami, kempu Sitepu ning kami. Guapa ngenda nindu, kalimbubu kami, ma enggo me meriah ukurndu rah enggo tampak kam je kerina, baik kam seperibanen, sepemeren, sepengalon, temanndu sendalanen kerina, bage ka pe kalimbubu si nipedemui kami anak berundu. Enggo kam je kerina, ya, bage-bagem kuakap, kalimbubu kami, makana enda reh ngadap turangndu ku tengah-tengah jabundu, ntah kurang gia kari akapndu pasna pembelasken turangndu, labo kerna lit ukur ku jah ku je, tapi bage denga kinca kebeluhen turangndu enda, makana e kari nimaklum-maklumindu. Bage me kuakap, maka guapa kin nindu ati, erbelas ngenda kam ataukah guapa, gelah mejile seterusna pagi pasu-pasu kalimbubu enda nandangi si njabuken bana wari si sendah enda. Guapa ti? Bage-bage mama impal, kam si ngalo ulu emas, enggo ndai kami ercakap-cakap ras turangndu si beru Ginting, tapi nina ndai turangndu si beru Ginting e ukurna payo mehuli, labo lit ermenek-menek, saja ngenca la aku ngasup nehken cakap pe bengkila nina ndai man bangku, maka enda ola jadi pikir-pikirenndu kerina kam kalimbubu kami. Maka bage-bagem kuakap, kalimbubu kami, dudurken dage kerna pengalon kalimbubunta ena, beru Ginting. Ya, enda ras kam Tambar Malem mergana, Ginting mergana, ras temanndu sendalanen, ola kam lit si tading-tading. Bagenda me kuakap, mama impal, kerna dah kam pengalonndu, arih ndai kami anak berundu, bali me ban kami kerna pengalon si ngalo ulu emas, enda me pengalon si ngalo bere-bere, enda me isehken kami man bandu, maka enda me kari kam ngela ku kakandu atau pe ku puang kami kerinana. Bagem kuakap ning kami, jadi bas sadenda, ntah kurang gia akapndu pasna bas kerehen kami, pemelas kami nandangi kam, kari lit waktunta, kerna kari kita ercakap, i je kari embar-embarindu kari kami anak berundu e. Bagem kuakap ning kami, Pak Sinda, enggo danci kami surut ku jabu kami, impal.